Bonzò a tui é j'ami que vouon aprende o patoué. To, voué t'éi pe Chavièje, poude-vo recognétre a mijon da cultura. Chin chon é bandire, é drapó. A gótse, i drapó dou Vaoui, probablamin, é poué a drite, l'é i drapó de Chavièje, i bandire de Chavièje, l'é méma tsouja. É poué chin que l'é a gótse, ona chorta de atse ën pèra, ou oun bocho, n'oun cha pa fran. Probablamin ona atse.